Ибрагьим Адхам син буриб секӀал гьанбуршисана, аскет, дунъя батурли адам сай их. Их бурули саби гьанна, их Басрала базарик левкӀар, халкь алаварикӀур халкьни ругвалли, чуни бикӀар, я Аба ИсхӀякь, се убила ибкӀар, нушани балга бирулра ибкӀар, амма нушала балга жаваб лугули ахӀен. Гьанна нушала пикридухъес дарахъу, чумеси дусми саби, гьанна ишбархӀи актуальный саби секӀал, ишбархӀи актуальный саби. Сес хӀелгули жаваб, хӀушала уркӀби дебкӀили сари ецӀа секӀайчи. Завтра ихсан нушала. Цаэсил ибкӀар, хӀушани Аллагь валура ибкӀар, амма Аллагьла хӀекь лугули ахӀен. ХӀуша жал дукӀулрая, Аллагь Расул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам дигахъахӀели жал дукӀулра ибкӀар, амма Аллагьла Расул дигахъули кайсил ихла суннат батабра ибкӀар хӀуша. ХӀябэсил ибкӀар, хӀушани Кьуръан бучӀулра ибкӀар, Кьуръан дучӀулра ибкӀар, амма Кьуръайкил гӀямал бирули ахӀен ибкӀар. Овэсил ибкӀар, хӀушани Аллагьли гибти нигӀматуни дукули ибкӀар, амма Аллагьис шукру бирули ахӀен ибкӀар, бирули ахӀен ибкӀар шукру. Шуэсилгъуна хӀуша дукӀулрая, إن الشيطان عدو لكم. ШайтӀан душман сай нушала. Амма шайтӀанни иби бирули ибкӀар хӀушани. ШайтӀан хилипдеш дирули ахӀенрая, къаршидеш дирули ахӀенрая. ШайтӀан душман хъя хӀушала. Урегисигъуна хӀуша дукӀулра ибкӀар хини, гьалжана хӀекьли саби, гьалжана леби саби. Гьалжайзи араэс банда се гӀямал бирули ибкӀар хӀушани? ХӀушани гӀямал бирули ахӀенти ибкӀар гьалжайзи араэс банда. Гьалжана лебил дукӀулри, амма гӀямал бирули ахӀен. Ересигъуна хӀуша дукӀулрая, жагьаннамла цӀа хӀекьли саби, марли саби, леби саби, амма гӀяхӀ жагьаннамла цӀализи хӀедикес хӀядурдирули ахӀен хӀуша. ГайхӀэсилгъуна хӀушани ибкӀар, дукӀулрая, вебкӀа хӀекьли саби, амма вебкӀалис хӀядурдеш бирули ахӀен. УрчӀемэсил ибкӀар, хӀуша генцӀул замана гьанкӀизака. ГьанкӀра ца вебкӀагъуна секӀал саби. Аллагьис шукру барес гӀягӀни саби, я генцӀнилики, я ис гьайра барур гибнилики, замана гибнилики. ГенцӀул замана укӀар гьанкӀизака, хӀуша машгъул дурри, занят дурри ибкӀар, халкьла гӀяйбуни. Их хӀял машгъул булес нушази халкьизи гӀяйби унцни халкьла. Сецад-дигара гӀелархъира, ونسيتم عيوبكم. ХӀушала гӀяйбуни хӀушани хъумартур. ЕцӀесил букӀар хини, хӀушала кеберхурти хӀушани хӀеребирхьули ибкӀар. Бирхьули хӀушани гьар барада шурутӀ яна. Ихата гӀибрат исули ахӀен.